მთელი ქიანას 6000 ნინაშახ რე, ირ თუთას ჟირ ნინა ღურუ. წარმოწანას 24 ნინა ღურუ. 2015 წანას 24 ნინაქ დოღურუ. გაეროშ ორგანიზაციას, იუნესკოს, მთელ ქიანაშ კათაშ გურაფაში, კულტურაშ, ნინაშ მათხილი ორგანიზაციას ჭარ, ლაზურ, მარგალურ, შონურ ნინებ მაღურუ ნინეფ რე. მუჟამ ირაგადე, ნინა ღურუ? რე ნინაშ ღურაშ კრიტერიუმებ. ამდღანერ დღას ჩქი ვორწყეთ, ბაბ დო ბები მუნეფიშ სკუალებს ურაგადნა მარგალირო, მა დიდა დო მუმა სკუალებს ურაგადნა ქორთულო. ჯვეშო ბაბ დო ბებ მოთალეს მარგალირო ურაგადუდეს. თინებ რდეს მარგალურ ნინაშ მაგურაფალებ. ამდღა ბაბ დო ბებ მოთალეს მარგალირო ვაურაგადნა, ქორთულო ურაგადნა. მუჟამ ნინა ვეგნიჩამუაფუ, ნინა ღურუ. მუჭო ოქცუნა ნინას კათა, სახელმწიფო, ეკლესია, პარლამენტ მუნერ კანონეფო? ჩქი ვორწყეთ, სხვადასხვა პოლიტიკურ პარტიებ ურიდანა მარგალურ ნინაშენ რაგადის. ათე პრობლემა მითინს ვაწუხენს. თე ამბეს ვეჩიებ პრეზიდენტი, მთავრობა, პარლამენტი. მარგალურო ვარე ტელევიზია, მარგალურო ვარე რადიო, მარგალურო ვარე გაზეთი, ვარე გურაფა. ჩქი ვორწყეთ, მუჭო ჩქინ ნინა ღურუ.